La tsemîje, la chemise. Teugno ona zènta conta que m'a contâ mére-granta. Ouéc vo la fére partaziè. Vo lâcho lo chouén de zoziè. Le féc d'on reútso tsènhêrlo, qu'è portan pâ tabêrlo, einvouyè cácâ le j'onour, tsèrquiè a trovâ lo bonour. Chè vehéc comè on mandroliop, dénche yè chouir pâ rècognop. Dè môndo ein d'a quièssionâ, chèin li baillè a rôtenâ. On èrmeta li deút on zor: « T'oú trovâ lo vré trèjor, can tô crouijè carcôn d'ourou, mè cha tsemîje, t'é acou. » Contèin, bramèin fan bén chèimblian. Dè hlou lé ein d'a tot on fian. Noûhro ómo yè to capon. Dè bonour y a yop quiè dè fon. Stéc va fére on tor dèin l'azour por ohâ lo pèjon dou cour. Chobetamèin, avoué tsantâ, adon chè mèt a èspèrâ. Dèvan ona mijonèta, hlatâye, ona calèta, on aziâ tsantè, gué, zoyou, stéc y a l'êr d'éhrè tot ourou. Yè d'eintor dè fére on zêrlo. « Bonzor, li deút le tsènhêrlo. Yo l'amèrâvo bén trovâ lo bonour quiè vîo quiè t'â. » Yè adon quiè stéc ch'apèrchit quiè l'ansian, malgré la gran frit, dè tsemîje n'ein portè pâ. Dè chèin lé chobrè fran pimâ. Dè ste conta, yè retenon chèin quiè va comè concluzion: t'é pâ reútso can t'â d'arzèin, mâ can dè ton chor t'é contèin. Contentement vaut mieux que richesse.